Tết mưa cái má qua cái nhà. Pì bươn pay cái má khăm khăm, 369, pì ba đã cướn cọp má thỏng, xin qua cái nhà. Ăn ba nả hák ơi, khay ꞌnị 30 căm bươn 4, ba pì 2026, ꞌnị ꞌném ba phốc hảư pì ꞌnọng ꞌtiếu ꞌdự song dăm, xin ꞌquá nả sai chaư ꞌnhính ơi. Chăng ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌmuôn tê đo đa, ꞌnhính ơi, ꞌcốn Sương ai ꞌnọ. Ôi, mi ꞌnị nả đa, ꞌnhính ơi, chăng sá ꞌlạ kéng kéng ba sông, cơn đét chu hák ơi, ꞌcốn Sương, pha đế mứng nả. Sá ꞌlạ hên phủ sai ꞌpéng đuôn dăm, ꞌhó ꞌtáng quê căm nả đa, ꞌnhính ơi, khay ꞌnị ꞌnhính ꞌcọ ꞌlọ ꞌchí so tản, ꞌquám hák ꞌmá pheng, ꞌcốn ꞌnớ chu ꞌnớ uôn ꞌnớ. ꞌMưa ꞌmuôn đo đa, ꞌmưa ꞌmuôn ꞌnị kiẻo, pì ꞌnớ ꞌcốn hák lăng ꞌpắn hảư ơi ꞌnọ. Ôi, ai ơi, song hảư nả, lai póng ꞌpéng tê, ta té ꞌmưa pì củ, lốc ꞌquá nả, ơi, ai póng lả, em ꞌnọng đảy 10 bươn cong ꞌmá điêu đo, sai chaư ꞌnhính ơi. Chăng ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌnúa cơn ꞌnị kiẻo, kin ꞌnúa chu ꞌhính lăng ꞌpắn ai ơi, ꞌnhính ơi. Ôi, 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 ai à, ôi, ai ơi, pên sư tó pên đủ, ꞌmá ơi đé chu ơi, uôn ơi, phủ sai ꞌpéng nả. Sá ꞌlạ kéng sa đông cơn đé, ꞌnhính ơi, ăn ꞌnị nả ꞌquá sá ꞌlạ hên cáy thươn đo bin tốc nả ꞌhón, bết ꞌnị cơn đé lả, ꞌnhính ơi, chom chaư ꞌnhính ơi. Ôi, xin tê hả đà, ꞌnhính ơi, ꞌcốn ꞌchí lăng Sương ai ꞌnọ. Sá ꞌlạ hên cáy con ꞌmá tốc tông đu, cơn đé nảu, pha đé pua hák ꞌcốn Sương, pha đé ai ơi. Ôi, nảu chu siêu ꞌmứng ꞌnị ꞌcốn Sương, ꞌnọng ai củ đốc ꞌquá ꞌmứng hák ơi ꞌnọ. Ôi, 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 ai ơi, nhá ꞌmưa tê song hảư ꞌcọ ꞌnhắng đảy chôm chu tê ꞌmưa pì cai, tê đo ai ơi, song Sương căn, ꞌlạ té nhám pì củ, xin ꞌquá song hảư nả. Ăn báu ꞌtố tê ꞌmú ꞌsúm hảư đo ꞌchí ba báu, ꞌnhính báu tản, ăn tê ꞌmú bản, pì ꞌnọng hảư ba ꞌchí ba lai ꞌnghín Sương, xin ꞌquá hảư ba pên sư tó pên đủ, xin đé ꞌnọ ꞌnọng. Pên sư chắng hê báu hên đa, ꞌquá ꞌnọng pay cắp đi điêu, xin đé pì ꞌnọng ꞌcọ ba xin đo đa, ꞌnhính ơi, hả ba ꞌquám ꞌnhính nả pên, té pên ꞌmá lo đa, ꞌnọng. Pên ꞌmí lai khu ꞌbuôn tứm chaư, báu ꞌtố ꞌnọ đon, xin đé pì ꞌnọng ơi, ꞌnhính nả. Xin tê a, ꞌcứ ꞌtố sáư hảư, phi ꞌhụ hảư, sáng ꞌmuôn chaư, xin ꞌnị ꞌnọng hák ơi, ꞌcốn Sương ai ꞌnọ. Bươn ba nả ai ơi, pên ꞌcốn ꞌmá đo khó khăn, cát cúng sứa ban, xin ꞌnị ꞌnọng nả, ꞌcọ bươn chảu, áo chăn đo báu ꞌmới, Sương ꞌmướng đảy đo, xin ꞌnị. Hăn ba ꞌnhính ꞌcọ ꞌmí lả đu ꞌchua, ꞌcọ ꞌpéng cá song ui té ꞌô hả ba đaư, lăn ꞌpéng nả đông ꞌhướn pay, sáo ꞌmá kin chang. Xin đo pay sáo chang, phái ꞌnặn đo pay sáo au ꞌhông ơn, xin đo hả ba bun báu may đaư. Lai khổ ăn tứm têm pên khổ ꞌsịn ꞌmá ꞌnị ai ơi. ꞌSịn ꞌtẹ a đà, ꞌmính ơi, hàng ꞌtố ai ơi. Hăn ꞌva ꞌlạ ꞌlụk ꞌchưa đaư, sau ꞌcọ ꞌnhắng pắt dăm nẳng thành phố ꞌmướng thành ꞌsịn ꞌmá, ꞌnhính ꞌtẹ lai ăn ꞌvắn tứm pay hón ꞌtốn ꞌno đon, ꞌchí ơi ꞌnọng ꞌnọng. ꞌNọng ngắm khổ, ꞌsướng ꞌnị chắng ꞌhê báu đảy pay kin ꞌtoi bản ꞌtếng cắp phường ꞌmướng ꞌsịn đó ꞌnị, sai chaư ꞌhính ơi. Ô, ꞌsịn a đà, ꞌcứ ꞌtố ê, kiẻo ꞌchí ơi lăng ꞌchương ꞌháu ơi ꞌnọ. Ha ꞌva ꞌnị ơi, cón ꞌchớ ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí ꞌtó ꞌtẹ, ăn ꞌquám ꞌcháng thí ꞌtẹ ꞌnọng đà, ꞌmứng ꞌná hỏi tin khôm ꞌnị ꞌnê ꞌnọng. ꞌQuám khôm ꞌtẹ ꞌchăm ꞌva hỏi ꞌnôm đảy ꞌtẹ, ô, ha ꞌva thớng ꞌmự ꞌquám ꞌcháng thí ꞌtẹ ꞌnọng đà, ꞌmứng ꞌchí au pay ꞌvạy ꞌcứ pay sôm, ꞌchí cón ꞌnớ ai ꞌnớ. Ta ꞌva ꞌquám ꞌcháng khôm ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí au pay ꞌvạy lon sai pá ꞌchạy, sia cón thớng ꞌmự ꞌnặm tủm thuôm pá ꞌchạy ꞌnọng đà đảy sia, sia cón ꞌnớ đà ꞌhính ꞌnớ sai chaư ꞌhính ơi. ꞌSịn ꞌtẹ đó đà, ꞌcứ ꞌmuôn đó, ꞌcứ ꞌchương ꞌtố nuối ꞌmính ơi. Hăn ꞌva ꞌva ꞌlạ ꞌpéng ꞌháu ꞌnặn ꞌnê đu ꞌnọng ꞌmứng ꞌnê, chuốp khôm ꞌlọ ꞌchua đới kin chăm. Ha ꞌva bun báu đảy, ꞌsướng ꞌnị ꞌtẹ khổ, khun cai ꞌsứa ꞌva chắc ꞌsứ ꞌchí ꞌchạ, sáư ꞌcốn đaư máư lo ai ơi. ꞌChí ꞌtẹ đà, ꞌmính ơi, ꞌcốn thí lăng ꞌtố ơi ꞌnọ. ꞌNọng chắc ổ pá báu ꞌtố sú ꞌcốn đaư máư ꞌnê ai ơi, ꞌhung ꞌcắm ꞌmá ngắm khôm báu ꞌnón kin đảy. ꞌNọng ít sai pá ꞌnị dán dót khom đông ꞌtẹ đó sai chaư ꞌhính. ꞌChí ꞌtẹ đó đà, ꞌnọng đà, ꞌcú ꞌnhắng ngắm đảy ꞌluống ai ꞌnớ ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌmứng ꞌná thời gian ꞌsướng, cón hưng ꞌnọng ꞌpéng ꞌtẹ ꞌcọ pí đeng ꞌmau. ꞌTẹ ô, ꞌmá ꞌhọt nẳng khay ꞌnị ꞌtẹ ꞌnọng đà ꞌlống ꞌhọt sí cơn đau đó sai chaư ꞌhính ơi. Chóng pé ꞌchí ꞌva đó đà, ai đó khốn trường ơi. ꞌNhính ꞌná cựt ꞌsứ cựt báu ꞌcọ máư ꞌnê ai ơi, đó ꞌsứ đó báu đảy, đau đó cứ dăng khửn, ꞌcọ ꞌmạy ꞌnặn ꞌmá táo hua đông ꞌchí ꞌnặn đó. Ôi, ôi, ha ꞌva ꞌpươn ꞌTáy sau báu ính đu, ꞌtẹ ꞌchí báu ꞌmí săng báu đó đà, ꞌnọng ơi, dản ꞌto ꞌpươn dú bản ꞌnhính ꞌcau. Sương láng nhẳn kêm ꞌsịn đó ꞌnọng ꞌnạ. Ăn ꞌnị lo ai ơi, sau ꞌcọ ꞌva đi, khiẻo khuôn thí ꞌtẹ đu ꞌtan ꞌchí nhẳn đó ꞌnớ ꞌnọng ꞌnạ, khiẻo khuôn đăm ꞌtẹ dản đó đu ꞌtan ꞌchí báu. Đu ꞌtan đó ꞌchí ꞌcau nả, khoang hua khuôn ꞌnhính đó pên ꞌsứ đế, pên sớng ꞌnặn chắng hê ả sốp khửn. Săng ꞌnị pay khắp đảy ꞌmướng ꞌsịn ꞌnê, sau ꞌchí ꞌva ꞌsịn hả ꞌnọng ꞌmứng đó ai ơi, hả ꞌva ꞌnọng ꞌmứng ꞌnạ pên ꞌchí ꞌtẹ ꞌnọng đà ꞌcọ ngắm pay đảy tứm ꞌbuôn sia ꞌlạ ꞌsịn ꞌnê ꞌnọng ꞌmá ꞌnạ. ꞌNọng hả ꞌchí nẳng ngắm khổ, ꞌchu ꞌmự ꞌtẹ dản, ꞌto ꞌmắn pên hám đường đông ꞌsịn máư lo, ꞌpi ꞌlạ ơi, sai chaư ꞌhính ơi. Khổ đau báu, hiếu đau tăm, ꞌtẹ ta ꞌva phít ꞌtúa bản, ꞌcọ báu chả tăng, ꞌháu ꞌnị ꞌpéng ơi ꞌnị. ꞌHính đó ꞌlạ ꞌnọng ơi, ꞌcốn ngắm đi, ꞌtẹ sau ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌsứ săng ꞌnặn. Phaư đaư báu ngắm quảng, kin pê dản, to sau lá nhăn kêm sín đó ai ơi. Yên sư thả, lơ láng mà thôi lố, hút chốt đẩy, lon phơ chắc yên sư pin nó ꞌnọng hang ơi, hang ꞌnọng ai ơi. Quan tố ꞌnọng tê, nó chỉ tố ê đài, tê ô ai ơi, hả bà tố pê đài, đúng muốn, muốn sai. ꞌNọng tố hả, phiêu sam, khót phót, chả, thôi nó kiểu, nơi ta đây, nơi. ꞌChí ꞌtẹ đó, có tố nói kiểu, kin ơi bun păn ăn ơi ꞌnọ. Ôi, quan tố chính bá đài, đã mê bái xì điêu, cơn đế tố nỉ, tam giang hà ꞌnọng đà, xã hội hà hánh con ư, pin ơi. Đó đà, lơ mua ni, ăn ꞌnị đó đà, ai ơi, sai khối ai ơi. Muôn đó đà, ꞌnọng ơi ꞌnọ. Mơ sư đó, mơ pì sao hả, pì song háo cô đi trả sú căn, chú đóng đài thỏi, ê đó nó hả ơi ꞌnọ. Sân ăn đó kiểu, kín ơ đang én ꞌnọng. Pì sao tỏ, má đeo đờ háo trắng thòng căn, chín nó ꞌnọng hả ơi, hừng năn ra trắng phòng, phóng thòng, thòng pêng bên nì. Má phóng nả, tuột ni đơ chăng tố đài bái, tố sơ ái tướm phùng, tố cuốn được lai khoản, ꞌtẹ hẳn nó ꞌnọng à, ai ô. ꞌMen đó đà, ꞌnọng. Ô, ô, ꞌnọng dú bản, chăm căn nả vang những tiếng qua pầy, ꞌtẹ đó qua ꞌnọng đà, ai ơi ꞌnọ. Tiếng lai quam na tiếng pầy lê đuôi kiếm ngư na phải, xin qua ꞌnọng đà ai nó hả ꞌva lư mi ai. Kéng ꞌnọng đuôi pay tôi năm lú báu lê ꞌnọng đà ai à. Chăm mà lai những buôn cơn đê ꞌnọng ꞌnạ. Ô, ô, kháo nưng khu điêu ꞌcốn hả pay, đơ báu ꞌmí pay cu kim pay nẳng, é hả ꞌnọng hả ơi ꞌcốn ꞌsịn ai ꞌnọ. Hả ꞌva lơ phít đoa bản, đâu quan bản, có hả chích trà, xin nước quan hả trà dần, mương đâu dần, quan mương hả ꞌchí ꞌva. Hả ꞌva đơ báu phít ai, kéng ꞌnọng pin nghe săng, có đơ cuốn hả ꞌnọng ai ơi, tam tơ pay háng hém lắc cầy. Lư pì tang mương phường cẩm, đỏ qua pay dú cẩm, phường năn lư tang háng đỉnh đao qua. Xin đô đà nong ná, đang chôm nong ơi nong. Hả ba cốn kháo sư, đa sư pin săng ve đuống cú ni, ta sư cô đơ sư mi ni ai. Kéng nong đơ yang vắt đin, khư đơ túc quan hả nong là ai ơi. Téng cá tổ, kéng đôi, họt chết xí xí pì, xí xí lai, cốn hăn đò ai ơi nong. Ô, ô. Ô, ê, đuống ê say chăng ê pay phít mương lai khoản pin tết dường. Bố hô pá ỏm, chào bên chăng pin thí lai quam nước qua nó đong đà. Ai ơi, pay mương ưn cô chăng mi chào bia lao chăng khăn tê na. Pay lắc ai, kéng nong cháo ba sư có pin, nốc có na nong là. Ai ơi. chắc chứ chứ ba đó là hính ơi nó. Ôi, hính ơi, chứ tứm ƀuôn, tứm cốm, đưa về nín cốm đà, sửa qua chứ tên đà. Uôn ꞌnọng đơ ꞌnhính dót khom đường, tui đốc ꞌva ꞌnọng ơi, ta ꞌchí ꞌcọ ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí ngắm khom, tô ꞌguốn hái khoản, cứ ngắm au đà. Ui, ꞌnọi chảu năm ta lắng đảy ꞌlống, ꞌchí ꞌnọng là, ơ, ơ, ꞌchí tê đó là ꞌnọng ơi, ꞌva hảy năm ta tốc ꞌchí ꞌnị ꞌnọng à. Ơ, là, là, ôi, ꞌnị ơi, ꞌchí tứm ꞌguốn, tứm cốm, tô ꞌguốn đưa hảy, chắng đế ꞌnọng là, ơi, ơi, ꞌhọt ꞌmự ꞌchướn, hả, ꞌchí ꞌchướn ꞌnị. Hót bươn khỏi ꞌcọ, ꞌchí khỏi ta chảu ꞌchí bứk ꞌcứn, đơ ꞌchí khỏi là ꞌlụk ꞌchưa đa ꞌmá táo ꞌcứn quê, ꞌnị sai chăng ai ô. Ưn đó là ꞌnọng ơi, sai ꞌnị ꞌnọng ơi. Đơi pên ꞌquám tô đô đút tôm, khỏi lăn pán chảu, ăn ꞌmá ꞌcốn Tây Bản, ê, chảu ꞌva ꞌcột ꞌchí hua đường, ꞌcọ ꞌmí hẳn đó, ꞌnọng ai ꞌnọng. ꞌCốn Tây ꞌmướng cáo pay, chảu tô ꞌcọ ꞌchí hua nả, ꞌva ꞌpưa ꞌpưa ꞌchư đảy. Sai ꞌca khong cúm dưn ꞌmướng, chắng nả bát dản, chính bá lo đi hua ꞌcọ ai ô. Nó có ꞌmí kinh cáu. ꞌNọng ơi, chắng ꞌmá ꞌmuôn cơn đế ꞌnọng à. Ô, ô, ꞌnọng, hả, cái ꞌnọng coi cứ dơi này thả. ꞌNáo, ơ, ꞌlung ꞌcọ kin, ꞌchí ꞌnị ꞌmính, ơ, ꞌcọ, ơ, ꞌcọ pin, pin dơi rơn téng hớn đa dảo, ꞌvạy ꞌcọ chảu. Tắm ꞌtọn ꞌvạy thả, đô đả, ꞌmắn hả ꞌchí ꞌmá thong, kin ư ꞌnọng, ư ꞌnọng, ꞌcọ ꞌcoi nhắc chắng ꞌguốn thí khom. Dú ꞌnớ quảng tong, săng nên ơ, pay ꞌpo ai, kiêng ꞌnọng cứ tô ꞌmuôn bái hua, kin ư ꞌnọng à, ai ꞌnớ. Ơn ai ngắm đủ, ꞌnọng ꞌpéng đã ꞌchí hảư tô ꞌmuôn hảư, ơn đó là ꞌnọng ꞌnớ, sai ꞌnọng ꞌnớ. Cứ đơi là, ôi ꞌnọi, ꞌmắn hả ꞌchí ꞌmá thong, ꞌmắn hả ꞌmính ơi, chả ꞌva ꞌmự ꞌvặn ꞌmự điêu. ꞌMự ꞌchướn đơ póng thong, ꞌcoi chaư ꞌpéng Hà Nội, ꞌcoi dú hỏi, chả pay đảy đu đàn đên, ꞌháu ꞌnớ ꞌnọng ơi. Sơi sơi đà. Chớ đơi bến, bến đi ꞌpo, bến đi phiêng, ꞌcọ chắng ꞌchí ꞌmá ꞌhọt dảo. Uôn ꞌnọng dả ꞌmá ꞌhọt tớng ꞌhướn ꞌnị sai chăng ꞌnớ. Ôi, in đó là ꞌnọng ơi, đảy dư hả ꞌmá đảy póng lăng đi, ꞌcọ ꞌchí ꞌmuôn ꞌtẹ ô, ꞌpi ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌnị ơi, tô pay lai đó, ꞌpi ai ꞌcọ báu. Ôi, cứ tôi là ꞌnọng ơi ꞌnọng. Chào ai ꞌnọng ꞌnớ. Chào ai ꞌnọng ꞌnớ. Cảm ơn ơi, ai ꞌnớ.